མང་ལ་འཇུག་གི་ལས་ཞུ་ལ། ཨེབ་སོ་སོ་དེ་ཕར་ཞུ་ས་ཧ་ར་ཨེབ་དེ་གི་བས་དེ་ད་ ཧ་ར་དེ་བས་འདུག། ཨ་ནཱ་མ་ཡིན་ལམ་དེ་ང་ཅི་ཡ་ལ་འདུག་ས་ལས་མ་འཇུག་འདུག་ར། ལགས་སོ། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་དང་པ་ར་ཁ་ཤི་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ད་རེས་ཀྱི་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་དོན་ཚན་ག་ཅི་གི་ཐོག་ལས་ཕུལ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མ་གཞི་གི་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་མཁྱེན་ནི་འདི་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མཁྱེན་ཏེ་གི་ར་འབད་རུང་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་སྨན་བཅོས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོད་དང་མེད་ཀྱི་སྐོར་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མ་མཁྱེན། ཏེ་ལ་ལུ་གིས་ཏེ་སྨན་བཅོས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་དེ་ཚུ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་རུང་ར་འདི་ནང་ལུ་བྱོན་ནི་ལུ་ཏེ་གཡང་ཟ་སུ་ཅིག། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ལོ་བཅུ་བ་ལོ་བཅུ་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་ར་ཐོན་ཏེ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དོན་ཚན་གྱི་ཐོག་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མི་མང་ལུ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཀྱི་ཏེ་ལས་རིམ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་དེ་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རེས་ཏེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཁང་འདི་ནང་ལུ་མི་སེར་ལུ་ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཁ་གསལ་སྦེ་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་མི་མང་ལུ་ཞུ་ནི་ཁག་ཆེ་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཞུ་བ་འབད་བཞིན་དུ་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་མཁས་མཆོག་ཏེ་ཌོག་ཊར་བཙན་སྐྱིད་ལུ་ཞུ་ནི་ཨ་ཅོ་འདི་གིས་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དྲུང་འཚོ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་སྦེ་དུས་ཚོད་བཏོན་གནང་སྟེ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་འདི་ལུ་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། དྲུང་འཚོ་ད་ཐད་ཀར་དུ་ད་ནཱ་ལུ་ཞུ་དགོ་ནི་མས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གིས་ད་ཅི་ང་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་གྱངས་ཁ་འདི་ཡང་ཡར་སེང་འགྱོ་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་སྙན་ཞུ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་བརྗོདཔ་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་སྨན་ཁང་ཐེམ་ཐད་ཀར་ལས་ཕར་གྱི་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་སྨན་བཅོས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་ཟེར་རུང་ཏེ་འདྲ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་བསླབ་སྟོན་གྱི་ལས་རིམ་འབད་རུང་འདྲ་དེ་ཚུ་ཕུལ་བཞིན་དུ་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་དེ་ཚུ་ལུ་མི་མང་གིས་དུམ་གྲ་ཅིག་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གུས་ཞབས་དང་བརྩི་བཀུར་བརྩི་མཐོང་མ་བསྐྱེད་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་གོ་མི་འདི་གི་སྐོར་ལས་དང་པ་སྤྱིར་བཏང་གི་ལོ་རྒྱུས་བཟུམ་ཅིག་ལགས། སེམས་ཁམས་དང་ནད་ཀྱི། ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ད་རྒྱང་མཐོང་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ནཱ་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་ཁུངས་ཀྱི་ནང་ལུ་ང་ལུ་ཨ་ནི་གོ་སྐབས་གནང་སྟེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་གེ། ད་ང་བཅས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཏེ་ད་མ་གཞི་ད་ང་བཅས་ར་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཞིནམ་ལས་ད་ང་བཅས་གཟུགས་འདི་ལུས་འདི་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ལུས་འདི་གུ་ལུ་སྐྱོན་ཕོགཔ་ད་ལུ་ན་ནི་ཚ་ནི་དང་ ཏེ་སེམས་འདི་ལུ་བར་ཆད་བྱུང་ནི་ཏེ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་རང་བཞིན་གྱིས་ར་བྱུང་མི་ཨིན། ཏེ་ད་རུང་ང་བཅས་ར་སྟབས་བདེཝ་མེད་དེ་ཁྱད་པར་ལས་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་རུང་མ་ན་འོང་མས། ལ་ལུ་ཅིག་ན་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ཨ་ནེ་སྦེ་བལྟ་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་25་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ཚེ་གཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདྲ་མ་འདྲཝ་ལས་ཐོབ་ནི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཉེན་ཁ་འབད་རུང་ཏེ་དེ་སྦེ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ང་བཅས་ར་སྨན་བཅོས་འདི་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཏེ་ད་ཁྲམ་ཁྲང་ས་ར་མ་འོངམ་ཏེ་བརྟེན་མ་ཚུགས་པས། ཏེ་ཏེ་ངེ་གི་སེམས་ཁར་འབད་བ་ཅིན་མ་པ་ཏེ་ར་ཏེ་འདི་གི་སྐོར་ལས་ཧ་མ་གོ་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་གིས་སྦེ་ཏེ་སྨན་བཅོས་རྐྱབ་པར་མ་འོངམ་མས་ཟེར་དེ་སྦེ་མནོཝ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ཏེ་ནང་པའི་གི་ལུགས་སྲོལ་སྦེ་ཏེ་སྨན་བཅོས་རྐྱབ་པའི་གི་སྲོལ་འདུག། ཏེ་ད་ཕྱི་པའི་གི་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཏེ་སྨན་བཅོས་ཀྱི་ཏེ་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ལས་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ནཱ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ལོ་ཁལ་ལྷགཔ་ཅིག་གི་མ་འགྱོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་ང་བཅས་ར་མི་སེར་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་འདི་གི་གོ་བ་ལེན་ཐངས་འབད་རུང་ཧ་གོ་ནི་འབད་རུང་ཨ་ཙི་དཀའ་ལས་སྦོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ཏེ་ནཱ་ཏེ་ནི་ལས་ང་བཅས་དང་པའི་ལུགས་སྲོལ་སྦེ་ཏེ་ཧེ་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྨན་བཅོས་སྦོམ་སྦེ་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་འདི་ཚུ་ཆོས་བརྒྱུད་ལུ་སེམས་བདག་མ་ཚུགས་ཚུགས་ད་ལུ་འདི་ལུ་ད་ཨ་ཙི་ཅིག་བ་ཟི་ཅིག་འདུག་ལགས། ངོ་ཚ་ཚུགས་ཀྱི་གཞི་ཅིག། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་ན་དང་པ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྨན་འདི་ཚུ་སྨན་བཅོས་ཅོག་ཁ་རྐྱབ་ནི་གི་ཏེ་གོ་སྐབས་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ད་ཚེ་ན་ཞིནམ་ལས་ཚེ་གཅིག་ཁོ་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཆོས་སྦེ་སྡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་བཟའ་ཚང་ནང་ནད་གཞི་ཡང་བཟུམ་ཡོད་པའི་ར་འབག་ནི་གི་ནད་འབད་འདུག། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་ད་ནད་འབད་ར་ཧ་མ་གོ་བར་དེ་སྦེ་ར་ལུས་ཏེ་འབད་འདུག། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ང་བཅས་སེམས་ཁམས་ནད་གཞི་ཤུགས་སྦེ་ར་ན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་རང་གིས་རང་ན་བ་མི་ཤེས་ལགས། ཏེ་མི་ཤེས་པ་ལས་ཏེ་ད་སྨན་བཅོས་རྐྱབ་པར་ག་དེ་སྦེ་འོང་ནི་ཏེ་ལགས། ཏེ་ཧེ་མ་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ན་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ད་སེམས་ཀྱི་སྟབས་བདེཝ་མེདཔ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་བཟའ་ཚང་དང་མི་ཆ་རོགས་ཚུ་ལུ་ཨ་ཙི་རེ་བཤད་དེ་སླབ་དོ་ཡོད། ཨའོ་ཏེ་ཁྱོད་སེམས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྡོད་མས། ཁྱོད་ག་ཅི་སྨོ་ཏེ་དེ་སུ་ནོར་འདུག་གོ་ན་ཚ་གྱང་ག་ཅི་སྦེ་ལང་དགོཔ་ཏེ་ག་རུང་ག་ར་དེ་སྦེ་ཨིན་མས། ཁྱོད་ར་གཏམ་ག་ལུ་སེམས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་སྡོད་ཟེར་ང་བཅས་ར་མི་གིས་ཨ་ནི་སླབ་ཐངས་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་དགོཔ་ལས་ང་བཅས་ར་སེམས་ན་སྟེ་སྡོད་མི་འདི་ཚུ་ནང་ན་ནོར་ཏེ་ཕར་རྒྱབ་འཚོལ་ཏེ་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འཚོལ་ཏེ་སྦེ་སླབ་དགོ་མནོ་རུང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་བ་ཟེར་སྦེ་དེ་སྦེ་སྡོད་དགོ་གི་ དོན་དག་ཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ཅི་དྲུང་འཚོ་ལུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་ནི་མས་ལགས། ཅིག་མ་པ་སྤྱིར་བཏང་གི་འདི་ད་ལྟོ་ནཱ་དྲུང་འཚོ་གིས་མི་མང་ལུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་ཞུ་གནང་སྟེ་འདུག། ད་ཅི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་འདི་འདུག་པོ། ཏེ་མི་སེར་ཚུ་ཡང་ཏེ་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་འབད་རུང་འདྲ་རིག་པ་ལས་འབད་རུང་འདྲ་ག་ཅི་ཏེ་ག་ར་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཡར་རྒྱས་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་སྦེ་ཤེས་ཡོན་ལས་འབད་རུང་ཏེ་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་འགྱོ་འབདཝ་ད་ལུ་ ང་བཅས་ཀྱིས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཚོར་སྣང་བྱུངམ་མས་ཟེར་བ་ཅིན་ད་འདི་ནང་ལུ་ཧ་གོ་མི་འབད་རུང་ཡོན་ཏན་ཡོད་མི་འབད་རུང་ཕམ་ཚུ་གིས་འབད་རུང་ད་ན་གཞོན་ཚུ་གིས་འབད་རུང་ར་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཨིན་ཟེར་མི་ཧ་གོ། ཏེ་ངོས་འཛིན་ཡང་འབད་ཚུགས། ཏེ་ཏེ་འདི་གི་ནང་ལས་ཏེ་སྨན་བཅོས་ཞབས་ཏོག་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་ད་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་མི་སྡེ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་མི་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ཞེན་ཆགས་བཏང་འོང་མས་ཟེར་ཞེན་ཆགས་འབད་འོང་མས་ཟེར་འདི་ནང་ལུ་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་མི་ཉེ་རིང་ཆུང་མས་ཟེར་ འདི་གི་དཀའ་ངལ་འདི་སྦོམ་ཅིག་ཡོདཔ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཚོར་ཡི། ནཱ་དྲུང་འཚོ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ཚོར་ཡི་ལགས། ད་ཌོག་ཊར་ཁ་ཐུག་ལས། འདི་བདེན་ ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཅི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ནཱ་གསོ་བའི་གི་ལས་རོགསཔ་གི་ནང་ན་ལུ་ཡང་ཏེ་སྟབས་བདེཝ་མིན་འདི་ལེ་ཤ་ཡོད། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་གསོ་བའི་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ལས་ཏེ་འདྲ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཏེ་གནས་ཚད་མ་འདྲཝ་རེ་ཡོདཔ་ད་ཏེ་ད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་འདི་ཏེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་ཅིག་མེན་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་མང་ཤོས་ཀྱིས་ར་ང་བཅས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ལས་ལེགས་ཤོམ་ཧ་མི་གོ་ལགས། ང་བཅས་ར་སྨན་བཅོས་རྐྱབ་མི་གི་ཏེ་ལས་རོགསཔ་ཚུ་འབད་རུང་དྲུང་འཚོ་ཚུ་བར་ན་འབད་རུང་ཡང་ཁོང་གིས་འདི་ཧ་མ་གོ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཡང་འདི་ལུ་གོས་དྲ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡང་འདི་ལུ་འདྲོག་སྟེ་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་མི་གིས་ཧ་མ་གོ་ལས་ཏེ་འདི་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་བཅས་ར་དང་ན་སྐྱེ་མི་ཅིག་མིན་འདུག། ཏེ་དེ་ལས་འདི་སྐོར་ལས་མ་ཤེསཔ་སྐོར་ལས་ཏེ་འདི་ལུ་ཏེ་ཕན་ཐོགས་མི་ནང་མི་ཐོགས་མི་འདི་ཡང་ཁོང་གིས་གཏན་གཏན་སླབ་མི་ཚུགས་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་གསོ་བའི་གི་ལཱ་འབད་མི་ནང་འཁོད་ནང་ར་ལུ་ང་བཅས་སྟབས་བདེཝ་མིན་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོད། ཏེ་མི་སྡེ་ལུ་ཏེ་ད་རུང་ག་ཅི་ཞུ་བ་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ནང་དོན་ལས་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་ལུ་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ཤེས་ཡོན་སྦྱང་མི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་མི་རྒན་ཤོས་ང་བཅས་ཀྱི་གྲྭ་བདུད་ཚུ་མང་ཤོས་ར་ཤེས་ཡོན་མ་ཤེསཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ལས་རུང་གནས་ཚུལ་མ་འདྲཝ་ཡོད་དེ་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་ལྷབ་ནི་གི་གོ་སྐབས་མིན་འདུག། ཏེ་རེ་རེ་གཉིས་ཀྱི་ཕྱོགས་ལས་ཡུན་ཏུ་བལྟ་མི་འདི་ཚུ་གིས་ད་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ཕར་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ར་སེམས་ཁམས་ནད་གཞི་སྟབས་བདེཝ་མིན་འདི་ལེ་ཤ་ཁོང་དེ་སྦེ་འཛིན་ནི་འདུག་ལགས། ད་ལོ་ཡང་ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་སྨན་བཅོས་ཚན་རིག་གི་ཐོག་ལས་སྨན་བཅོས་རྐྱབ་སྟེ་སྦེ་ད་ལྟོ་ལོ་70 80 དེ་ཅིག་མ་འགྱོ་ལགས། ལོ་100 མ་ལོང་ལགས་ད་ལྟོ། ཏེ་ག་ཁོང་གི་སྨན་དང་འདི་ཚུ་ག་ནི་མེདཔ་ལས་ང་བཅས་ནཱ་ར་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ན་ཚ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཁྱིམ་ནང་ལུ་བསྡམས་བཞག་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བའི་གི་སྲོལ་སྦེ་འདུག་ལགས། ཏེ་རོགས་ད་སྨན་བཅོས་འདི་ཚུ་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཚན་རིག་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ཕར་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ད་ལྟོ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་རྐྱངམ་ཅིག་ར་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཡོད་ལགས། ལགས། ད་ཅི་ད་ནཱ་ཌོག་ཊར་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ཧ་ལམ་ཞི་གཡོགཔ་ནང་ལུ་ཞུ་བའི་གི་སྒང་ལུ་མི་ཚེ་ཅིག་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གསོ་བའི་གི་འདི་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ། དེ་གི་ནང་ལས་ཡང་ཏེ་སེམས་ཁམས་མཁས་མཆོག་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདི་ལྟ་སྟེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལོ་ཚད་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་ད་ལོ་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་སྦེ་ཐོབ་དོ་ག་ཟེར་ཨ་ནི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ད་ནཱ་གིས་ཐད་ཀར་དུ་ཨ་ནི་དྲི་བ་གི་ལན་མ་ཞུ་གི་ཧེ་མ་ལུ་ནཱ་གིས་ཞུ་གསུངས་ཏེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ད་གསོ་བའི་གི་ཨ་ནི་ལས་འགུལ་འདི་ཚུ་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ད་ང་གིས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་མཁས་མཆོག་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ཧ་ལམ་ལོ་20 དེ་ཅིག་ཡར་སོ་ཡི། ཏེ་ང་ནཱ་འབྲུག་ལུ་ལྷོད་ཞིནམ་ཉིནམ་ལས་ར་འགོ་བཟུང་སྟེ་ང་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་གསོ་བའི་གི་ལཱ་འབད་མི་དྲུང་འཚོ་སྨན་པ་ཏེ་འདྲ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཡོད་སྨོ། ཐད་ཀར་ད་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་ལུ་སྦྱང་བརྡར་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་སླབ་ནི་སྦེ་ལགས། ལོ་ནམ་ཤར་ང་བཅས་ཀྱིས་སྦྱང་བརྡར་བྱིན་དོ་ལགས། ད་མི་རེ་རེ་འབདཝ་ད་ག་ར་ལོ་རེ་ཚར་རེ་བྱིན་མི་ཚུགས་པས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཕར་ཐར་རུམ་ཚ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འགྱོ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ས་གོ་སོ་སོ་སྦེ་ཏེ་འདི་ཚུ་སྦྱང་བ་བྱིན་ཏེ་ར་ཡོད། དེ་དང་སྦྲགས་སྦེ་ཏེ་སྨན་ཡང་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་སླབ་ནི་སྦེ་ལགས། སྨན་འདྲ་མ་འདྲཝ་ལགས། ད་མ་སྨན་སྒོར་ཆུང་ངུ་ནང་ལུ་སྨན་ཉུང་སུ་ཏེ་ཡར་སོ་སྦོམ་སུ་ནང་ལུ་སྨན་མང་སུ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བྱིན་ཏེ་ཡོད། དེ་སྦེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ར་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ག་དེ་སྦེ་མཇལཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་སྦྱང་བརྡར་རྐྱངམ་ཅིག་བྱིན་ཏེ་འདི་མི་བཏུབ་པས་ལགས། སྨན་བྱིན་རྐྱངམ་དེ་མི་བཏུབ་པས། རྟིང་བདའ་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་ཁོང་གིས་ལཱ་འདི་འབད་དོ་ག་མ་འབད་ག། འབདཝ་ད་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མིན་འདུག། ག་དེ་སྦེ་འབད་ན་དཀའ་ངལ་ག་ཅི་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་ཚུ་སེལ་ཏེ་ལས་ཀྱི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལཱ་འདི་འགྲུབ་སྟེ་འཐོན་ནི་མས་ཟེར་སླབ་སྦེ། ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཁོང་གི་རྟིང་བདའ་སྦེ་འགྱོ་མ་ཚུགས་པས་ལགས། འགྱོ་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་ང་བཅས་ནཱ་ལཱ་འགན་ཁག་སོ་སོ་སྦེ་སྨན་ཁང་ནང་ནདཔ་བལྟ་དགོཔ་ལ་སོགས་ཏེ་ཕར་ལས་ཕར་ཐམ་ཐད་ཁ་ལས་ཕར་ལུ་ཏེ་ཁོང་གི་རྟིང་བདའ་སྟེ་སྦེ་ལཱ་འབད་དོ་ན་མི་འདུག། དཀའ་ངལ་ག་དེ་སྦེ་བྱུངམ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་རྟིང་བདའ་འགྱོ་མ་ཚུགསཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གི་ལཱ་འདི་ཕར་ནཱ་ཚུན་ཚོད་སྦེ་འབད་མ་ཚུགས་པས་ལགས། ཏེ་ལཱ་ཚུན་ཚོད་འབད་མ་ཚུགས་པ་ལས་ཉམས་མྱོང་མིན་འདུག། ཉམས་མྱོང་མེད་པ་ལས་ཏེ་ནདཔ་གཅིག་འོང་རུང་གཉིས་འོང་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ནད་གཞི་འདི་ངོས་འཛིན་འབད་མི་ཚུགས་པས། ངོས་འཛིན་འབད་མི་ཚུགས་པ་ལས་ཏེ་ད་ནདཔ་འབད་རུང་ཨའོ་ཏེ་ང་སྨན་ཁང་ནང་སོང་ཡི། དེ་འབདཝ་ད་ཏེ་དྲུང་འཚོ་གིས་ཏེ་སྨན་ཨ་རྟག་ར་ཕོག་ལས་བཀག་བཅུག་བཀག་སྡོམ་ར་བྱིན་ཏེ་མེན་ཏེ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་འགྱོ་རུང་ཁུངས་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་མནོ་མི་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ནཱ་ཁྱོད་ཀྱིས་དྲི་ག་ཅི་ལགས། དྲི་བ་འདི་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཟེར་ད་ག་དེ་སྦེ་ ད་ལོ་ཚད་ཀྱིས་ལགས། ད་ལོ་ཚད་ཀྱིས་ཁྱད་པར་ལགས། ཏེ་ད་ནད་གཞི་འདི་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ད་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ལོ་20 དང་50 གི་བར་ན་ལུ་ནད་གཞི་མང་ཤོས་ར་ཨ་ནཱ་བྱུངམ་མས་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ། འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལོ་20 དང་50 བར་ན་ང་བཅས་ར་ད་ལཱ་འབད་ནི་འབད་རུང་འགན་ཁག་འབད་རུང་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་འགན་ཁག་ཅིག་ར་ཅིག་ཡོད་པས་ལགས། ཏེ་མི་འགན་ཁག་མང་ར་མངམ་ག་ལས་ང་བཅས་ར་སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ལུས་ལུ་ཏེ་ད་ན་ཚ་འདི་ཚུ་འབད་རུང་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ད་ནི་ང་བཅས་ར་ལོ་རྒསཔ་ད་གཞོན་མི་གི་ནད་གཞི་སོ་སོ་སྦེ་དེ་ལུ་ཁག་ཆེ་སྟེ་སྦེ་འདུག། དེ་འབདཝ་ད་ད་གྱངས་ཁ་ནི་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཨ་ནི་ལོ་ལགས། 20 དང་50 བར་ན་འོངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་ཅི་མ་གཞི་གི་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཚུ་གིས་འདི་མཁྱེན་ནི་འདི་མཁྱེན་དོ་ལགས། ཨ་ནི་ག་ར་འབད་རུང་མཁྱེན་མི་ཚུ་ལུ་དྲན་གསོ་ཚུ་ཅིག་དང་ཏེ་མ་མཁྱེན་མི་ཚུ་ལུ་ཏེ་གནས་ཚུལ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ད་ད་རུང་ད་ང་བཅས་ནཱ་ད་ཌོག་ཊར་ནཱ་འཛོམས་མི་འབྱོན་ཁར་ལུ་གོ་སྐབས་ལེན་ནི་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཅིག་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་འདི་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སེམས་ཁམས་ནད་གཞི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་ད་སེམས་ཀྱི་མནོ་ཐངས་ཀྱི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་སྦེ་ཐོབ་དོ་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ། དེ་ད་འདི་དང་བསྟུན་པའི་གི་རྟགས་མཚན་ཅིག་དགོ་པས་ལགས། ད་རྟགས་མཚན་ཏེ་མདོར་བསྡུས་ཅིག་སྦེ་ལགས་ཡང་ཅིན་མདོར་བསྡུས་ཀྱིས་མི་མང་ལུ་ཕན་ནི་མས་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སེམས་ནི་ད་ཏེ་ཀླདཔ་འདི་ཏེ་གཟུགས་འདི་གཅིག་ཁར་སྦྲགས་ཏེ་ཡོདཔ་དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་གཟུགས་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐལ་བ་ཅིན་སེམས་ལུ་ཏེ་ད་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐལ་མི་ལགས། སེམས་ལུ་སྟབས་མ་བདེ་བ་ཅིན་གཟུགས་ལས་རང་བཞིན་གྱིས་ར་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐལ་འོང་། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀླདཔ་འདི་དང་གཟུགས་འདི་འདྲ་འདྲ་འབད་ནི་གི་ཡ་ད་མ། ལགས་ལགས། ཏེ་ད་ང་བཅས་གཟུགས་ཀྱི་གི་གུ་འབད་ནི་ཡ་ཀླདཔ་ནང་འབད་ནི་གི་ཏེ་ཡར་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་དེ་ཅིག་རུང་མར་གཟུགས་ནང་ལས་སྐྱོན་ཐལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་རྣམ་འགྱུར་འཐོན་ས་འདི་གཟུགས་ཀྱི་ནང་ལས་འཐོན་འོང་ལགས། ད་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་མི་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ཡར་ལས་ནཝ་མས་ལོ། མར་ལས་ནཝ་མས་ལོ། མགུ་ཏོ་ནཝ་མས་ལོ། སྐེདཔ་ནཝ་མས་ལོ། གཟུགས་ཨ་ནི་སྦེ་ལྗིད་ཏབ་མས་ལོ། དེ་ལས་ཡོངས་འཁྲུལ་འཁྲུལ་མིན་ནུག་ལོ། ང་བཅས་ར་དྲོ་པ་ལངམ་ད་ལུ་ལོང་ནི་མིན་ནུག་ལོ། ཕྱི་རུ་ཉལ་ཏེ་འབད་རུང་དྲོ་པ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་ཉལ་རུང་མ་རུང་པར་ཨ་ཙི་ཅིག་ད་རུང་ཉལ་ནི་ཡོདཔ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཚོར་མི་ཡོད་ལགས། ད་ནད་གཞི་རྟགས་མཚན། ལ་ལུ་ཅིག་ཕྱི་རུ་གཉིད་ལོག་མ་བཏུབ་པར། ཕྱི་རུ་ཚ་གྱང་ལངས་ཏེ་སྦེ་གཉིད་ལོག་མ་བཏུབ། སེམས་འདི་ང་བཅས་ར་ཨ་ཙི་ཅིག་ཚ་རུ་ཚོར་སྦེ་གཉིད་ལོག་མ་བཏུབ། ལ་ལུ་ཅིག་གཉིད་ལོག་སྟེ་འབད་རུང་ད་རུང་གཉིད་ཚོར་དེས་ལགས། དྲོ་པ་ཧ་ལམ་ཆུ་ཚོད་ 2 3 དེ་ཅིག་ལས་གཉིད་ཚོར། ད་རུང་གཉིད་ལོག་མ་བཏུབ། དེ་ལས་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་བཞེས་སྒོ་ཟ་བ་བཅུད་མེད། ལྟོ་ཟ་ནི་མི་མནོ། ཟ་རུང་ཟཝ་དང་མ་ཟཝ་ཁྱད་པར་མེད་པས། ལ་ལུ་རེ་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་ད་ཤུགས་སྦེ་ཟ་ཡོད་ལགས། སེམས་ཚ་རུ་ཚོར་བའི་སྒོ་ལས་ཏེ་བཞེས་སྒོ་ར་ལེ་ཤ་ར་ཟ། ལེ་ཤ་ར་ཟ། ཏེ་རྟགས་མཚན་ང་བཅས་ར་ལུས་ཀྱི་རྟགས་མཚན་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ། དེ་ལས་ལ་ལུ་ཅིག་བུང་གཏང་རུང་གཏང་མ་ཚུགས་པར། དེ་ལས་ད་ལྟོ་ར་ཨ་ནི་བུང་ཆད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ཡ་ད་ལྟོ་ཅིག་ག་ཅི་ཁ་དོ་བཟུམ་སྦེ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འདྲ་མ་འདྲཝ་ང་བཅས་ལུས་ནང་ལུ་ཡང་ལེ་ཤ་འཐོན་འོང་ཟེར་སླབ་ནི་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་སེམས་ཁ་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་སེམས་ཁྲལ་ཚ་གྱང་ལང་ནི་ལགས། ཏེ་གཟུགས་བག་ཆགས་ཏེ་སྡོད་མ་ཚུགས། སེམས་མར་བག་ཆགས་བཞག་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་སེམས་ཚ་རུ་ཚོར་དང་ཏེ་ཕར་སེམས་རྩེ་གཅིག་ཁར་སྐྱེ་མ་ཚུགས་པར། ཏེ་རོགས་དང་གཅིག་ཁར་བློ་སླབ་སྟེ་འབད་རུང་རོགས་སླབ་མི་གི་བློ་དེ་རང་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་གོ་མ་ཚུགས་པར། ག་ཅི་ར་རང་གིས་རང་གི་སེམས་ཀྱིས་རང་གིས་རང་ཨ་ནི་སྦེ་འཁྲུལ་སྣང་ལང་སྟེ་ཡོད་ཞིནམ་ལས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་སེམས་སྐྱོ་བའི་གི་ནད་གཞི་ཡོད་ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་སེམས་ཚ་གྱང་འདྲོག་པའི་གི་ནད་གཞི་ཡོད་ལགས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་སེམས་བདའ་ར་མ་ཟུན་པར་ལགས། སྐད་འདི་ཚུ་གོ་དོ་འདྲཝ་སྦེ། མིག་ཏོ་ཁར་ག་ཅི་གོ་ཅི་མཐོང་དོ་འདྲཝ་སྦེ། རོགས་ཀྱིས་མ་གོ་གི་སྐད་གོ། དེ་ལས་རོགས་ཀྱིས་མ་སླབ་པའི་གི་བློ་འདི་ཚུ་གོ་དོ་བཟུམ་སྦེ། ལ་ལུ་ཅིག་སེམས་ཁ་ལུ་ཚོར་སྣང་སོ་སོ་སྦེ་འཆར་ནི་ཡོད་ལགས། ཏེ་མི་ཅིག་ང་ལུ་བསད་ནི་གི་དཔའ་བཅམ་དེས་ལོ། ཁོ་ང་ལུ་འཕྲོག་བཅོམ་འབད་ནི་གི་དཔའ་བཅམ་དེས་ཟེར་རོགས་ཀྱིས་ཕར་གི་ཕར་ལུ་ནི་ག་ཅི་ར་མ་འདྲཝ་འབད་རུང་རང་གི་སེམས་རང་འགྱུར་བ་འགྱུར་ཏེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་མནོ་ནི་ཡང་ལེ་ཤ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ཡོད་ལགས། ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཏེ་མ་པ་ད་ལྟོ་ཌོག་ཊར་ཁ་ཐུག་ལས་མ་བཏུབ་བཏུབ་ར་མི་མང་ལུ་ཞུ་གནང་དེས་ལགས། ད་རྟགས་མཚན་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་དེ་ཚུ་སྦེ་ཚན་རིག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་རང་གི་ཀླདཔ་དང་གཟུགས་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རྣམ་འགྱུར་འདི་ཚུ་རྟགས་མཚན་འདི་ཚུ་མང་ཤོས་ར་རང་གི་ལུས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་འབྱུང་འོང་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ནང་པའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་ལགས། ཏེ་སེམས་འདི་ཏེ་དགེ་སྡིག་ཀུན་གྱི་ཏེ་དཔོན་པོ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ལུས་འདི་དགེ་སྡིག་ཀུན་གྱི་གཡོག་པོ་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་རང་གི་ད་ཀླདཔ་དང་ཏེ་གཟུགས་ཀྱི་རྣམ་འགྱུར་འདི་ཚུ་ཡང་ཐད་ཀར་རང་གིས་རང་བརྟག་དཔྱད་འབད་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཅིག་ད་ཌོག་ཊར་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གིས་ཡང་ད་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་སྤྱི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དེ་བཟུམ་སྦེ་གི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཏེ་འཛམ་གླིང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཏེ་ཉིནམ་སྦེ་བརྩི་སྲུང་ཞུ་དགོ་མི་གི་ཏེ་རྒྱུ་རྐྱེན་ཅིག་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཨིན་ན་ཅིག་དང་ཏེ་དེ་ལས་དུས་ཅི་གི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་བརྗོད་དོན་སོ་སོ་ཅིག་ཡོད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་ཡང་གོ། འདི་བརྗོད་དོན་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་ནི་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ད་རུང་ང་བཅས་ར་སྲིད་བྱུས་བཟུམ་ཅིག་མས། འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ད་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཚུ་ག་ར་ལུ་ཏེ་ལོ་རེ་ནང་ལུ་ཉིནམ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ར་བརྩི་སྲུང་འབད་ནི་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་ད་དབྱིན་ཟླ་ 10 པའི་གི་ཏ་རིག་ 10། ཏེ་ཚེས་ 10 ལུ་ལོ་ནམ་ཤར་ར་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འཛམ་གླིང་གསོ་བའི་གི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཉིནམ་སྦེ་ཏེ་བརྩི་སྲུང་འབདཝ་མས། ཏེ་དུས་ཅི་གི་ཏེ་དོན་ཚན་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་རང་སྲོག་གཅད་མི་འདི་བཀག་སྡོམ་འབད་ནི་གི། ཨ་ནི་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ནི་གི་ཏེ་ད་ལས་འགུལ་ཨ་ནི་སྦེ་བསྐྱེད་དེ་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ནཱ་ཏེ་ད་གྲོས་བསྡུར་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རང་སྲོག་གཅད་ནི་དང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་དཀའ་ངལ་སྟབས་སྡུག་མི་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་སེལ་ནི་ན། ཏེ་ད་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་ཨ་ནི་མས་ལགས། ང་བཅས་ར་མི་སྡེ་ག་ར་ལུ་ཏེ་ད་ཤེས་ཡོན་སྤེལ་ནི་གི་དོན་ལས་མས་ལགས། ད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཚུ་འདྲ་མ་འདྲཝ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། འདི་ཚུ་བཅོས་ཁ་ག་དེ་སྦེ་རྐྱབ་དོ་ཨིན་ན། དེ་ནང་ལས་ཏེ་ད་རང་སྲོག་གཅད་ནི་གི་ནད་གཞི་འདི་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་ཅིག་ཨིན་པས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་གི་གྲས་ཁ་ལས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ང་བཅས་ག་དེ་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ཚུགས་པས་ན། འདི་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཏེ་མཁྱེན་དགོཔ་ཅིག་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་བརྩི་སྲུང་ཞུ་མི་དོན་དག་ཅིག་ཨ་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ལགས། ད་མ་གཞི་གིས་ད་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ནང་པའི་ཆོས་ལྡན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ལམ་ལུགས་སྦེ་འདི་ཚུ་ཞུ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདི་ཚུ་མི་གིས་རང་སྲོག་གཅད་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཉེས་དམིགས་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་གི་སྐོར་ལས་ཞུ་དོ། དྲུང་འཚོ་ཚུ་ཞུ་སྟེ་གི་སྦེ་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་གོ་བརྡ་སྤྲོད་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་མི་མང་ལུ་ཞུ་དོ། ཨིན་དེ་ག་ར་འབད་རུང་ཏེ་ད་ལྟོ་ནཱ་དྲུང་འཚོ་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་ཤོས་འདི་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་རང་སྲོག་རང་གིས་གཅད་ནི་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་གནང་སྟེ། ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རང་སྲོག་རང་གིས་གཅད་དེ་གི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སེམས་ཁམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་རང་སྲོག་གཅད་ནི་གི་དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ད་རང་གི་ཕམ་སྤུན་ཆ་འབད་རུང་འདྲ། བུ་གཞི་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་དེ་མེན་ཆ་ད་ལྟོ་ཚང་འབད་རུང་འདྲ། ད་ཁྱིམ་ཚང་དང་ནང་གི་འབད་རུང་ད་འདི་ཚུ་ད་ཁོ་རང་སྲོག་གཅད་ནི་མས་ཟེར་བ་ཅིན་ད་གཅད་མི་འདི་གིས་ཕར་ང་རང་སྲོག་གཅད་ནི་ཟེར་མི་ནི་མི་ཞུ་འོང་། ཏེ་ཕར་གྱིས་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་རྟགས་མཚན་འདི་ཚུ་ད་འདི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟོན་ནི་མེད། ཏེ་ཐད་ཀར་དུ་ག་ཏེ་གི་ད་ག་གིས་མ་མཐོང་ས་ནང་འགྱོ་སྟེ་འབད་བ་ཅིན་དེ་གིས་ཏེ་ཧེང་སྐལ་ར་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་ནི་མས། ཏེ་འདི་ཚུ་ཐབས་ཤེས་ག་དེ་སྦེ་སྟོན་ནི་དེ་ལགས། ད་རང་སྲོག་གཅད་མི་མི་འདི་ཚུ་གི་ད་རྟགས་མཚན་འདི་ད་ཨ་ནི་ཧ་གོ་དགོཔ་འདུག་ལགས། ད་ནཱ་ལས་གསུངས་ལས་པ། ཏེ་རེ་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་ད་ཁོ་ར་ད་སེམས་ཤི་ར་ཤི་བའི་འོག་ལས་ཁ་ལས་ཁ་འཐོན་ལང་ལོ་ད། ང་ད་ང་མ་སྡོད་རུང་བཏུབ་པས་ད། ང་ཤི་སོང་རུང་བཏུབ་པས། ད་ང་འདི་ད་ལུ་ཆ་ལུ་སྡུག་བསྔལ་མས་ཟེར། ང་གིས་ཆ་ལུ་ཏེ་ད་སྡུག་བསྔལ་མ་གཏོགས་ཅིག་གུ་ཏེ་ང་གིས་ཆ་ལུ་ཕན་བཏགས་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་རེ་གཉིས་ཀྱིས་ལང་ལོ་ཡོད་ཅི། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་མི་གིས་འདི་ཏེ་ད་ནི་ངོས་ལེན་མི་འབད་བས་ལགས། ཏེ་ཨའོ་འདི་ག་དེ་སྦེ་སླབ་སྨོ་ལམ་སྟོན་ལོང་ཟེར་བློ་ལན་བཏབ། ཏེ་ང་བཅས་ཉན་ཁུག་ར་མི་བལྟ་བས་ལགས། ང་བཅས་མི་ཕར་ལས་སླབ་ཅི་ཚུ་ཏེ་བཀག་བཀག་བཀག་འབད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་གིས་གླགས་པོ་ནོར་བས་ལ་ལུ་སླབ་མི་ཚུགས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་བློ་འདི་ཚུ་ཐོན་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་དང་པ་ར་ཉན་ཁུག་བལྟ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཕར་ལོགམ་འདི་ག་ཅི་གི་སེམས་ཁར་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ག་ཅི་ཡོདཔ་ཨིན་ན། འོ་ཡ་ད་ག་དེ་སྦེ་སྨོ། ཁྱོད་འདི་ཏེ་ད་ག་ཅི་སྦེ་འབད་སྨོ། ཚར་ཅིག་ཏེ་ཚར་ཅིག་བཤད་ཟེར་ཉན་ཁུག་བལྟ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ཁོ་གི་དཀའ་ངལ་ང་བཅས་ཀྱིས་སེལ་ཚུགས་པས་ལགས། ཏེ་ཧ་གོ་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ཕར་ལས་སླབ་ཅི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨའོ་དེ་སྦེ་འབད་ནི་ག་ཏེ་ཡོད་པས། ཏེ་འོ་ཡ་སེམས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་སྡོད། འདི་བཟུམ་ག་ཏེ་བཏུབ་ཟེར་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་བཀག་སྡོམ་འབད་ཤ་འབད་དེ་ཏེ་ཕི་ནི་གི་གླགས་པོ་ནོར་བས་ཏེ་སླབ་ནི་གི་གོ་སྐབས་མིན་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ག་གིས་ར་འབད་རུང་ཨ་ནི་བཟུམ་ད་ང་ར་རང་སྲོག་བཅད་ནི་ད་ང་ར་ད་ཚེ་འདི་ད་ནེ་སྦེ་སྡོད་དེ་ཁུངས་མིན་འདུག་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་སྟབས་ཐོན་འགྱོ་ཅི་པ་ཅིན་འོ་ཡ་ད་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་འདི་ད་ཅི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཉན་ཁུག་བལྟ་དགོཔ་ཅིག་ད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་གཉིས་པ་ལུ་ང་བཅས་རྟགས་མཚན་འདྲ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཐོན་ནི་ཡོད་ལགས། ད་ང་བཅས་མི་གི་རྣམ་འགྱུར་འགྱུར་བ་འགྱོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ད་མི་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་བཟའ་ཚང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྡོད་མི་འདི་ཏེ་མི་འདི་ཁོ་ར་རང་སོ་ཚ་ཏེ་ཁོ་ར་རང་རང་འཇགས་སྦེ་ཏེ་ཁོ་ར་རུམ་ནང་འཛུལ་སྡོད་འདི་འབད་རུང་རུང་མི་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་མ་འཐབ་པར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབད་ནི་གི་རྟགས་མཚན་ནི་ཐོན་འོང་ལགས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་ད་མ་འདྲཝ་གི་ཏེ་རྣམ་འགྱུར་སྟོན་འོང་ལགས། ད་རུང་གཡོག་ནང་འགྱོ་མི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གཡོག་མ་འགྱོ་བར་དེ་ལས་ཁྱིམ་ནང་གཙང་སྦྲ་སྦེ་སྡོད་པ་ར་ཏེ་ཉལ་སྡོདཔ་ཨིན་ན་གཙང་སྦྲ་སྡོདཔ་ཨིན་ན་མ་ཤེས་སྡོད་པ་ར་སྡོད་མི་ཡོད། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ཅ་ལ་རང་གི་དང་པོ་ཧེ་མ་གོ་ཆོད་གོ་ཆོད་པའི་ཅ་ལ་འདི་ཚུ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཡ་ད་ཁྱོད་ག་འགྱོ་ད་ང་ལུ་ཕན་པ་མིན་ནུག། ད་འདི་ཁྱོད་ར་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་བྱིན་མི་གི་མི་ལ་ལུ་གིས་སུ་ཡོད་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མི་འདི་གི་སེམས་ཁ་ལུ་ད་ང་ནཱ་སྡོད་དེ་ཁུངས་མིན་འདུག། ཅ་ལ་འདི་ཚུ་ང་ལུ་ཕན་མི་ཐོགས་ནི་མེད་ནི་བ་ད་རུང་རོགས་ལུ་ཆེམ་དྲག་པས་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་འབད་མི་གི་རྟགས་མཚན་ཡང་ཡོད། ཏེ་རྟགས་མཚན་དང་འདྲ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཡོད་ན་ཨ་ནཱ་རུང་ང་ནཱ་ད་ང་བྲིས་བལྟ་དོ་བ་ཅིན་ཏེ་warning signs for suicide ཟེར་ཕྱི་གླིང་ནང་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་ལགས། གྱངས་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་རྟགས་མཚན་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་དྲན་པ་བསྟེན་དགོ་པས་ན་ག་ཅི་འབད་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཅི་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཆ་རོགས་དང་བཟའ་ཚང་ལས་ཕར་ལགས། སྤང་སྡོད་མི་འདི། ལགས། དེ་ལས་ཆང་དང་ཨ་ནི་སྨྱོ་རྫས་འདི་ཚུ་ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ཏོ་མ་འབད་འབད་རུང་ད་རུང་འབད་མི་གི་ལགས། ལགས། ལཱ་ཁག་འགོ་བཙུགས་ནི་གི་འདུག། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་ད་སེམས་ར་ཤི་ཡོད་པས། ད་ནེ་བར་སྡོད་པ་འདུག། ཏེ་ད་ཤི་ནི་དྲག་པས་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་མནོ་མི་འདྲ་མི་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཡོད། ཏེ་ད་རྒྱུ་རྐྱེན་ག་དེ་སྦེ་ཨ་ནི་ད་རང་སྲོག་བཅད་ནི་གི་ལགས། རྒྱུ་རྐྱེན་འདི་ག་ཅི་ཟེར་ད་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ཏེ་ང་མདོར་བསྡུས་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་གཅིག་ང་བཅས་ར་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདྲ་མ་འདྲཝ། ལགས། ཏེ་གཅིག་བཟའ་ཚང་ནང་ལུ་ཏེ་སྟབས་བདེཝ་མིན་འདུག། ང་བཅས་ར་ཁོང་ཁྲོ་ལང་ནི་ལུ་གཅིག་གཅིག་ལུ་འབྲེལ་བ་འབདཝ་ད་ལུ་ཕར་དང་ཚུར་ཏེ་ད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་བཤད་དེ་སྦེ་གཅིག་གཅིག་སླབ་མ་ཚུགས། ང་བཅས་ར་ཧ་མ་གོ་གི་འདུག་མས། ལ་ལུ་ཅིག་བཟའ་ཚང་ནང་ལུ་རང་སྲོག་བཅད་བཅད་པའི་གི་ཧེ་མ་ལས་ཨ་ནི་འབད་འབདཝ་གི་སྲོལ་ཡོད་པ་ཅིན་དེ་ལས་ཆང་དང་སྨྱོ་རྫས་ལཱ་ཁག་འབད་མི་དེ་ལས་རང་རྐྱངམ་གཅིག་སྦེ་ཨ་རྩ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་མེད་མེད་ས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ནི་ནང་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཉེན་ཁ་ཡོད་པའི་ལོ་རྒྱུས་མས། དེ་ལས་ད་དཀའ་ངལ་ཏི་རུ་དང་ཏེ་བཟའ་ནི་འཐུང་ནི་འདི་ཚུ་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ། ཁྱིམ་ནང་ལུ་བཟའ་ཚང་མི་ཤི་ཧ་ཐོབ་སྦེ་ཤི་མི་དང་ལ་ལུ་ཅིག་ནད་ན་སྟེ་ཤི་མི། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཁོང་ར་གིས་ཧེ་མ་ཁོང་ར་རང་སྲོག་བཅད་ནི་གི་དཔའ་བཅམ་མི་ཡོདཔ་ལགས་ཧེ་མ་ལས། ཨ་ནི་འབད་འབདཝ་འདི་ཚུ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་སླབ་ནི་སྦེ། དེ་ལས་ཊིཔིང་པོའིནཊ་ཟེར་མི་འདི་ཧ་ཐོབ་ཧ་ཐོབ་སྦེ་ར་ག་ཅི་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་མི་ཟེར་བ་ཅིན་བཟའ་ཚང་ཁ་འབྱལ་ནི་འདུག་པ་སྨོ་ལགས། ང་བཅས་ར་སྟབས་བདེཝ་མིན་འདུག། ཨ་ནི་ག་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཟེར་དེ་མས། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་མི་གི་གཏམ་དང་མིང་འདི་ཚུ་མར་ཤོར་ནི་འདུག་པ་ལགས། ཚེ་ཚེ་ཁ་ང་བཅས་ར་མི་མང་ལུ་མི་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མིན་འདུག་གི་ཁྱད་པར་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག། དེ་ལས་ནད་གཞི་དྲག་མ་ཚུགས་པའི་ནད་གཞི་ཀེན་སར་ཨིན་ལོ་HIV་ལོ་ཐོབ་པའི་ཚུ་ལས་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་མི་བཅའ་བརྡུང་འཐབ་སྟེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་མི་འདུག། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཆ་རོགས་དང་བཟའ་ཚང་ནང་ལུ་རང་སྲོག་བཅད་མི་ཐོན་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ། དེ་ལས་ཏེ་ད་ཁྱིམ་ནང་ལུ་བཟའ་ཚང་དང་གཅིག་ཁར་འཐབ་རྐྱབ་འབད་མི་ལ་ལུ་ཅིག་དྲང་དྲང་མི་འདུག་པ་ལགས། རྡོ་བཟོ་རྐྱབ་མི་འདུག། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་བརྡ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཨ་ནི་ཕར་བཤད་བཤད་ཐངས་དང་ཡི་གུ་ནང་བྲི་ཐངས་ཀྱི་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱད་པར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། བརྡ་བརྒྱུད་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་སེན་སེ་ཤ་ནཱ་ལའིཛ་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་འདི་ཏེ་ད་མི་ཨ་ནི་སྦེ་ཤི་སོང་ཨ་ནི་སྦེ་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་སྦེ་བྲི་བ་ཅིན་ཕར་ལོགས་མ་ནི་ཁོ་ཤི་འོང་མནོ་སྡོད་མི་འདི་ཧེ་མ་སེམས་དོགས་པ་ཆགས་སྡོད་སྡོདཔ་ནང་ལུ་ཨའེ་ད་རུང་ ཕ་གི་འདི་འབད་ད་ནི་ཟེར་ང་ཡང་ཨ་ནི་སྦེ་ཁོང་བློ་སྟོབས་ཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་ཐོབ་པའི་གི་གསུངམ་ལགས། ཨ་ནི་སྦེ་ལགས། བརྡ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཉེན་ཁ་ཅིག་འདུག། ཏེ་ད་རིསཀ་ཉེན་ཁ་ངོ་མ་འདི་ར་ག་དེ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ད། ཨ་ནི་མི་འདི་གིས་ཁྱོད་ར་ཤི་ནི་གི་ད་སེམས་ཁ་ལུ་ཨ་ནི་ད་མནོ་ཆེ་བོ་ཟེར་ད་ཐག་བཅད་དེ་བོ་ཟེར་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་འདྲི་དགོཔ་ཅིག་འདུག་ལགས། དེ་ལས་ཐག་བཅད་དཔ་ཙམ་ཅིག་མེན་མས་ལགས། ད་ཐག་བཅད་ད་མ་གཞི་ག་དེ་སྦེ་ཤི་ནི་གི་ཨ་ནི་སེམས་ཁ་ལུ་དཔའ་ཅིག་བཅམ་ཅིག་ལགས། ལ་ལུ་ལོག་མནོ་སྟེ་འོང་མས་ལགས། ཨོ་ང་སྨན་ཅིག་བཟའཝ་དྲག་ག། ཡང་ཇ་ཁང་ལུ་མར་མཆོངམ་དྲག་ག་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་དེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འདྲི་དགོཔ་ཅིག་འདུག་ལགས། ཤེས་དགོཔ་ཅིག། དེ་ལས་སྦོ་ལོགས་ཁ་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅ་ལ་འདི་ཚུ་འདྲ་མ་འདྲཝ་སྦོ་ལོགས་ཁར་ཡོདཔ་ཨིན་ན་མེདཔ་ཨིན་ན། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ད་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་དུག་འདྲཝ་ཨ་ནི་བཞག་པ་ཅིན་ལགས། ཏེ་འདི་ཟ་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག། སྨན་འདི་ཚུ་ཡང་རག་འགྲོ་དོ་བཞག་པ་ཅིན་ཟ་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་ལགས། སྦོ་ལོགས་ཁ་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་བལྟ་དགོཔ་ཅིག་འདུག། དེ་ལས་ལ་ལུ་ཅིག་ང་བཅས་ར་མི་གི་རྒྱུ་རུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཧ་ཏོམ་ཧ་ཏོམ་སྦེ་ལཱ་འབད་མི་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་མ་ནི་འབད་མི་ཨ་ནི་ཚུ་གིས་ལས་ཉེན་ཁ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་སྦེ་འདུག། ལགས། ད་ང་བཅས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཧ་གོ་དགོ་པས་ལགས། ལགས། ང་བཅས་མི་མང་ཤོས་ཀྱིས་ཨ་ནི་ངན་ངན་ལི་ཕར་ཚུར་དྲི་ཡང་མི་དྲི་བས་ལགས། ལགས། ད་ཁྱོད་ནཱ་ཁྱོད་སླབ་མས། ཨོ་ང་སེམས་ཤི་སྟེ་ད་ང་ཤི་རུང་ཚུར་བཏུབ་པས་ཟེར་ནི་འོ་བཏུབ་མས། ང་སླབ་མས་ལགས། ཨོ་ཝེ་ཏེ་ནད་དུག་ག་ཏེ་འོང་ད་ལྟོ་ལོ་ར་གཞོནམ་མས། ནི་ད་ལྟོ་ཤི་མ་རན་ཝེ། ཁྱོད་འདི་ཚུ་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་མི་འོང་ཟེར་ང་ཨ་ནེམ་སླབ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་སླབ་པ་ལས་ཁྱོད་ཀྱིས་ཏེ་ང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་དེ་ལས་དྲི་བ་ཅིན་མི་བཀོད་པས་པ་ལགས། ཨོ། ད་འདི་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ཨོ་ཡ་ཏེ་ཁྱོད་དེ་སྦེ་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་དེ་སྦེ་ཡར་སོངམ་སྨོ། ཚར་གཅིག་ང་ལུ་སླབ་ཤིག། སྟབས་མ་བདེཝ་ག་ར་ཟེར། ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཧེང་སྐལ་སྦེ་ར་ཏེ་ཕར་གྱི་ཕར་ལུ་འདི་གི་ལགས། སྟབས་མ་བདེཝ་ཨ་ནི་ཅིག་སེལ་ཏེ་ཞུ་ཚུགས་པ་ཅིན། ལགས། ཏེ་འདི་སེལཝ་ཙམ་ཅིག་མེན་ཏེ་ཁྱོད་ད་ཤི་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཝེ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཁྱོད་ད་ནམ་ལས་ར་ཐག་བཅད་བཅདཔ་སྨོ་ཨ་ནེམ་ཅིག། ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཤི་ནི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ཡི་ག་ཟེར་ཨ་ནི་དྲི་དགོཔ་ཅིག་འདུག་ལགས། ལགས་ལགས། ང་བཅས་མི་སླབ་མས། ཨ་ནི་དྲི་བ་ཅིན་ཁྱོད་ཀྱིས་ཕར་ལུ་འདི་ལུ་ཏེ་ཁྱོད་ར་ཤི་སུ་བཏུབ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་ང་བཅས་ཤི་ལུ་བལྟ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་སུའི་སའིཌ་ཀྱི་སྐོར་ལས་དྲིཝ་ད་ལུ་as if we are suggesting ཟེར་ང་བཅས་ཅིན་ཏེ་དྲི་དེ་དྲི་ར་དྲི་དགོ། ང་བཅས་ཀྱིས་སུའི་སའིཌ་ཀྱི་སྐོར་ལས་དྲིཝ་ད་ལུ་ཕར་ལུ་འདི་ཕར་གྱི་འདི་གིས་རུང་རང་སྲོག་མི་བཅད་ཟེར་དེ་མས་ལགས། དྲི་བ་དྲི་དྲི་དེ་དུ་མི་བཅད་སོང་མས། འདི་ཐག་དེ་རུང་ཁོ་ར་གིས་ར་བཅད་དགོ་པས་ལགས། ཁོ་ར་ཤི་ནི་གི་དུང་ཁ་ར་འཐེན་སོང་པ་ཅིན་ཁྱོད་ཀྱིས་དྲི་རུང་མ་དྲི་རུང་ཁོ་ཤི་ནི་མས། དེ་འབདཝ་ད་ཁྱོད་དྲི་ད་པ་ཅིན་གོ་སྐབས་ཅིག་འདུག་ལགས། ལགས། ཁོ་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་ནི་གོ་སྐབས་ཅིག་འདུག་ཟེར། ལགས། ལགས། ལགས་ལགས་ནམ་མཁའ་རིན་ཆེན་ལགས། ཏེ་ཅིག་ད་ལྟོ་དྲུང་འཚོ་གིས་མི་མང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ད་ཅི་ཁ་ཐུག་ལས་ར་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་བཟུམ་སྦེ་རང་སྲོག་རང་གིས་བཅད་མི་གི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་གནས་ཚུལ་དུམ་གྲ་རེ་ཏེ་བསྡུ་ལེན་འབད་དེ་གིས་མི་མང་ལུ་ཕུལ་ས་ཨིན། ད་ལོ་ངོ་ཧ་ལམ་ད་བཅུ་ཕྲག་ལས་བཅད་དེ་གིས་སྦེ་འགྱོ་དོ། ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱང་བསྒྲགས་དང་རྒྱང་མཐོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་འདི་ཚུ་གིས་ད་ཕན་པ་བ་གནོད་པ་མང་ནི་མས་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནས་ཚུལ་འདི་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འབད་ནི་མེད་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སྡེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་གི་ད་འགན་ཁུར་འབག་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ལྟོ་ནཱ་ཌོག་ཊར་གིས་མི་མང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་དགོཔ་འདི་ཡང་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མེད། ད་མཇུག་ཅིག་ལགས། ད་མང་ཤོས་ཅིག་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་འདི་ལུ་ཡང་ཏེ་དབྱེ་བ་འདི་ལེ་ཤ་ར་ཡོདཔ་འོང་། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་སྤྱིར་བཏང་མང་ཤོས་ཀྱིས་ར་སླབ་མས། ཡང་རང་བཞིན་གྱིས་ར་འོང་ཟེར། ཡང་རང་གིས་ར་བཟོ་བཟོ་གིས་ཏེ་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་རང་གིས་བཟོ་བཟོ་གིས་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་འདི་འབད་བ་ཅིན་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་དགོཔ་འདུག་པ། ད་ནཱ་གིས་གསུངས་དེ་ལགས། ཡང་ན་ལོ་ལྟར་ད་རིམ་གྱིས་ཏེ་དངུལ་ཕོགས་ད་ལྟོ་ཕོགས་ཀྱིས་མ་ལང་ཡོད་ལོ་རྒྱུས་ཡང་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་བཟའ་ཚང་ནང་གི་ནང་ལུ་སྟབས་བདེ་མ་བདེཝ་ད་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་ཞིབ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཚུ་སེལ་ཚུགས་ནི་མས་མེན་ན་ལགས། ད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ད་ནཱ་ཁ་གསལ་སྦེ་ཞུ་དགོ་པས། ད་ང་བཅས་གཟུགས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་མ་པ་ན་ཐངས་ཅོག་ར་འཐད། ཨ་ནི་རྒྱུ་འདི་ཅོག་ར་འཐད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ང་བཅས་མི་མང་ཤོས་ཀྱིས་ར་ཧ་གོ་མི་ནི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ན་བ་ཅིན་ཡང་ཁྱོད་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ཡང་བཟའ་ནི་མིན་ནུག། ཡང་འཐུང་ནི་མིན་ནུག། ཡང་ཁྱོད་བཟའ་ཚང་དང་ཁ་བྲལ་འབདཝ་མས། ཡང་ཁྱོད་ཕར་ལཱ་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་སྦེ་བཏང་སྟེ་སྦེ་བྱུང་བྱུངམ་སྦེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་འཚོལཝ་མས་པ་ལགས། རྒྱུ་རྐྱེན་ཅིག་འཚོལ་ར་འཚོལཝ་མས་ལགས། ད་དེ་སྦེ་རྒྱུ་རྐྱེན་དེ་སྦེ་འཚོལ་དགོཔ་མེད་ཟེར་སླབ་ནི་སྦེ་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཀྱི་ནད་གཞི་མས། ཊི་བི་གི་ནད་གཞི་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན། ཊི་བི་ནད་གཞི་ན་ཆི་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་རྒྱུ་རྐྱེན་འཚོལ་བར་མི་འགྱོ་ལགས། ཁྱོད་ག་དེ་སྦེ་ཊི་བི་ཐོབ་ཐོབ་སྨོ་ལོ། ག་ཏེ་འགྱོ་འགྱོཝ་སྨོ་ལོ། ག་ཅི་ཟ་སོང་མས། དེ་བཟུམ་གྱི་ད་ནད་གཞི་འདི་འབུཔ་ཅིག་ཨིན་མས། ནི་ང་བཅས་ནཱ་འཛུལ་སོང་ནུག། ཐོབ་ཞིནམ་ལས་ནི་བཅོས་ཁ་རྐྱབ་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་ང་བཅས་རྒྱུ་རྐྱེན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་འཚོལ་དགོཔ་ཅིག་མེད་ཟེར། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ང་བཅས་གཞུང་གིས་སྟབས་མ་བདེཝ་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་མར་ཞི་གཡོག་ལྷན་ཚོགས་ནང་ལས་ང་བཅས་ལུ་ཆེ་ལས་ཀ་ར་ཡོད་ལགས། མར་ཡི་གུ་གནང་སྟེ་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ནི་ཨ་ལོ་འདི་མར་ཕྱི་རྒྱལ་ལུ་ཆོས་ལྟ་བར་བཏང་བཏངམ་ཨིན། ཁོ་མར་ལས་འཐུས་ཤོར་སྦེ་སྦེ་ད་ལོག་འཐོན་ནུག་ཟེར། ད་ག་ཅི་སྦེ་ཁོ་རྒྱུ་རྐྱེན་ག་ཅི་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཐོབ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མར་ལས་ཞུ་ཡི་ལགས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གཟུགས་སྟབས་མ་བདེཝ་འབདཝ་ད་གཟུགས་དང་སེམས་ནི་ཅོག་ར་འཐད། སྟབས་མ་བདེཝ་ཨ་ཙི་ཐོན་པ་ཅིན་ཏེ་གཟུགས་ཡང་ན་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད། སེམས་ཡང་ན་དེ་བཟུམ་མའི་ནད་གཞི་ཉེན་ཁ་ཡོད། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ད་རྒྱུ་རྐྱེན་འདི་འཚོལ་ཏེ་ཁུངས་མེད། བཅོས་ཁ་རྐྱབ་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་བས་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱིས་མར་ལས་ཡི་གུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཕུལ་བཏང་དོ་ལགས། ད་ད་རེས་ནངས་པ་ད་རུང་ཁོང་གིས་མཁྱེན་ནུག། ད་དེ་ལས་ད་འདི་སོ་སོ་ར་ཁོང་གིས་ཡར་ལས་མར་བརྟག་དཔྱད་མེད་པས་ལགས། ཏེ་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཏེ་བུ་ཚ་ཨ་ལོ་ཚུ་ཕྱི་རྒྱལ་འགྱོ་དོ་བ་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་འགྱོཝ་ལས་རུང་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཏེ་གནས་སྟངས་དང་མ་འདྲཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་འདྲཝ། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཆོས་རིག་པ་ཡང་མེདཔ་འོང་། ལ་ལུ་ཅིག་བརྩོན་འགྲུས་ཡང་མེདཔ་འོང་། ལགས། དེ་མེན་ས་ལོག་ཁོང་འོང་མི་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་མནོཝ་མས་པ། ཨའོ་ད་ཁོ་ཤུལ་མ་འབད་ཨ་ནི་སྦེ་སྨྱོ་རྫས་ཟ་སྦེ་འབད་འབད་ཟེར། ཏེ་སྨྱོ་རྫས་ཟ་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་མནོ་མནོ་བསམ་བསམ་སྦེ་ཟ་སྟེ་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཀྱི་ཏེ་ལེན་བཅུག་དོ་བ་ལགས། བཅུད་དེ་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཁྱོད་དང་ང་འདྲན་འདྲ་ཟ། ཆང་འདྲན་འདྲ་འཐུང་སྟེ་སྦེ་ང་ཆང་ཟེར་ཐལ་ཁྱོད་མི་ཐལ་ལགས། ལགས། རང་སོའི་གི་རྒྱུ་གཟུགས་ཀྱི་སྟོབས་ཤུགས་དང་དེ་འདྲ་མ་འདྲཝ་སྦེ་འདུག། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་ནཝ་ད་ལུ་ད་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཕར་སྐྱོན་འདི་ར་འཚོལ་མ་སྡོད་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ལགས། ཏེ་ཕྲང་ཕྲང་ས་ར་ང་བཅས་ར་བཅོས་ཁ་འདི་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ག་དེམ་ཅིག་འབད་ཚུགས་ཨ་ནི་ར་ལས་འབད་ཟེར་ཞུ། ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས་སོ། ད་དུས་ཚོད་གནང་ཟེར་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མ་པ་སྤྱིར་བཏང་ད་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་མཁྱེན་དོ་ཨིན། དེ་ར་འབད་རུང་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཁག་ཆེ་བའི་གཏམ་ཡང་བརྗོད་ཟེར་ཏེ་མི་མང་ལུ་བརྡ་སྤྲོད་འབད་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ནི་འདི་གིས་ལས་རིམ་འདི་འབད་དགོ་རན། ཐབས་ཅིག་ཅིག་ག་ར་གིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ལགས། ཏེ་ད་ཅི་ད་ཌོག་ཊར་གྱིས་མི་མང་ལུ་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་མང་ཤོས་ཅིག་ཏེ་སྐྱེས་ལོ་ 20 ལས་ 50 ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ག་ནི་བ་འགན་ཁག་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་འབག་མི་དང་ཏེ་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་ཐོན་ཁུངས་ཅན་གྱི་མི་སྟོབས་ཨིནམ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ཚུ་ག་ར་གིས་ཐུགས་བཞེད་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་གནང་། དེ་དང་རིགས་བསྒྲེས་ཏེ་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་ད་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ལས་ཕར་ཐབས་ཇུས་འདི་ཚུ་སྲིད་བྱུས་ལམ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་དུས་མཐུན་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལས་རིམ་ཚུ་མི་མང་ལུ་ཏེ་བརྡ་སྤྲོད་ཕུལ་ཞུ་ནི། མཐའ་མཇུག་ཁ་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་མི་ག་ར་ད་འདི་གི་ནང་ལས་ང་བཅས་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་དོན་དག་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ལས་གིས་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་འདི་ནང་ལས་དམ་ཚིག་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་རང་གི་ ཏེ་སྲོག་འདི་ལུ་ཏེ་བར་ཆད་རྐྱབ་ནི་གི་རྩིས་མ་རྐྱབ་པར་འབད་ཞིན་ན་ང་བཅས་ར་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ནི་ནང་ག་དེམ་ཅིག་ཏེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཏེ་ལཱ་ཁག་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ག་ར་གིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ཡང་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ག་ར་གིས་ཏེ་སེམས་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་ཞུ་སྟེ་གིས་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཕྱག་ཕྱིད་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ནི་ཟེར་བའི་གི་ཐུགས་བཞེད་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་མཛད་ཐབས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་རང་སྲོག་རང་གིས་བཅད་ནི་གི་ཏེ་གནད་དོན་འདི་ཡང་ཏེ་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ག་ནི་ཡང་ མེདཔ་འགྱོ་སྟེ་གིས་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ལྡན་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་འབྱུང་ཚུགས་ནི་སྦེ་གི་རེ་བ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་བསྐྱེད་དོ་ཞུ་ནི། ད་ཅི་ཁར་ཌོག་ཊར་ལགས་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཤུལ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འཕྲལ་འཕྲལ་ར་ཏེ་འདི་བཟུམ་མའི་ལས་རིམ་ཕུལ་ཚུགས་པའི་རེ་བ་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས།